Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдән Наталья. Ямаран нег үүлдвр күцәх зөв авсн компаньс эврә көдлмшән көдлҗәх улсин то баһрв чигн цааранднь давулҗ чадҗана гиҗ таңһчин правительствин барин церглт зәңглҗәнә. Көдлҗәх улс цергин дуудврар йовсн болхла, предприять, организац шин медрлтә көдләчнриг 3-ас авн 6 сар күртл хәәҗ чадҗана. Цергин дуудврар йовсн күүнә көдлмшин орм эн күүнә ард хадһлгдхмн, көдлх бооца зогсагдхмн, болв көдлмшин бооца үлдхмн. Цуг цаалин тускар Әрәсән правительствин сайтд медҗ болҗана. Һар тәвсн шиидвр күцц биш цергин дуудврин цагла Әрәсән экономикин көдлмшт нөкд күргх зураһар түрүнд күцәх кергүд болҗана. Шиидвр производствин йовуд зогсашго арһ өгч, 48 үүлдврин, тер дунд аца зөөлһнә, гидрометеорологин, эрдм-сурһулин, туризмин болн нань чигн тоод орна. Цергин дуудврар йовсн улсин аттестацин болн нань чигн зөвин кемҗән эн улсин медрл үнл уга автоматическ кевәр цааранднь давулгдхмн. Таңһчд җилин инфляц һаха сард давсн сарла дүңцүлхлә баһрҗ, 12,7 процент тогтав. Эн Өмн федеральн округин болн Әрәсән үзмҗәс баһ болҗана. Эн зәрм хот-хол икдсн болн хот-холын тоод ордг уга эд-тавр хулдҗ авлһн баһрсн болн энүг һарһдг һару бичкрсн бәәдләс тогтв. Хулдгдҗах үкрә болн һахан махна аһу икдсн учрар ноха сар әдл махн үнтәрсн уга. Бәрҗ авсн заһсна аһу икдсн бәәдл әмд болн киитрүлсн заһсна үниг өсдгинь баһрулв. Хулд кедг бәәдл баһрсн учрар автокөлгнә үнн бас икәр өсдгән уурв. Һазадын ордудар мод хулддг бәәдл бас баһрв. Эн учрар мебель кедг арһлачнрин хулдҗ авчах модна үнн кимдрв. Хулдын аһу бичкрсн учрар мебелин үнн бас өсдгән уурв. Хальмгин селәнә ик гисн школ региона «Эн цага школ» болн «Эрдм-сурһуль» келн-улсин төсвәр тосхгдв. Учрежденьд 528 сурһульчнр сурч чадҗана. Тиигәд Троицк селәнд үдин хөөн сурһульчнр сурдг төр хаагдв. Тодрхаһар мана дарани зәңгд келгдҗәнә. Кесг цагтан 2019-гч җил күртл мана таңһчд школ тосхгдад уга бәәсмн. Троицк селәнә кеерүл болсн, холас өңгтә бәәдләрн оньг авлдг школ эн цага олн янзта сурһулин цутхлң болв. Энд бәәх тосхлтс дунд дүңгәҗәх школ бичкдүдин дууһар дүүрв. Шин школ селәнд бәәх кесг тосхлтас йилһрнә. Энд 528 сурһульчнр сурч чадҗана, тавн корпусмуд бәәнә. Сурһулин классмуд, актов зал, спортивн зал, бассейн, замын өрә, умшачнрин бәәрнтә дегтрин саң, производственн мастерской школд бәәнә. Болв эн школ секгдсн хөөн һол төр хаһлгдв. Троицк селәнд көдлҗәх һурвн школмудын үдин хөөн сурһульчнр сурдган уурв. Эн цага школын некврлә ирлцҗ, школд инклюзивн сурһуль давулх цуг сән таал бәәнә. Онц оньг школын сән инфраструктур авлна. Ик бассейн, волейбол, баскетбол болн мини-футбол нааддг площадкс, һаза бәәх тренажермуд, гүүдг хаалһс болн ГТО өгдг әңг энд бас бәәнә. Ода энд сурчах сурһульчнрт сән медрл авхд, шин нәәҗнрлә таньлдҗ, эврә иргчән ухалхд цуг кергтә арһ бәәнә. Чимдән Тәлә, Хөөчин Җирһл, Цуглина Владимир, «Таңһчин өдр». Элстин Казанск кафедральн оюни гегәрлгч цутхлңд «Царск-Алексеевск хазгудын бал» нерәдлһтә тууҗлгч гегәрлгч төсв күцәгдв. Керг-үүлдвриг Элстин болн Хальмгин епархин шаҗна сурһулин әңг кирслсн цагла Әрәсән шаҗна болн государственн үүлдәч, Москван болн Киевин митрополит Алексин әрүн нер өгсн Алексий Цесаревичин тезоименитствин өдрт нерәдҗ бүрдәгдв. Царск-Алексеевск хазгудын балд Казанск чонҗин воскресн школын сурһмҗлачнр, Городовиковскин хазгудын кадетнрин корпусин кадетнр, Чонкушовин нертә искусствин колледжин, МГГУ-н Хальмг филиалын оютнр орлцв. Керг-үүлдврин йовудт Царск-Алексеевск балын орлцачнрин нерн деерәс Төрскән харсч йовх цергчнрт бичсн бичгүд бәрүлҗ өггдв. Бичгүдиг урдаснь воскресн школын сурһмҗлачнр, хазгудын корпусин кадетнр Хальмгас цергин дуудврар йовсн улст бичсмн. Һурвн өнцгтә бичгүдиг «Барс-4» эврә дурар үүдсн отрядын орлцач авч, удл уга цергә подразделеньд одҗ цергчнрт өгх болв. Керг-үүлдврт орлцсн көвүд-күүкд болн багшнр Элстин епархяс ханлтын бичгүд болн белгүд авцхав. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Сән менд, байрта харһий.